ถ้าถามถึงอาชีพในฝัน คือสิบ่มีไผตอบว่าอยากทำนาเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่เป็นเด็กน้อย คันเวลาคุณครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร สาวอิ๋มบ่เคยได้ยินไผตอบว่าอยากเป็นชาวนาค่ะ แม้แต่ตัวสาวอิ๋มเองก็บ่เคยตอบคุณครูเด้อค่ะว่าอยากเป็นชาวนา สาวอิ๋มก็บ่ฮู้ว่าเพราะเหตุใดค่ะพี่น้อง หรือว่าเป็นเพราะพ่อแม่เฮาสอนมาว่า ให้เรียนสูงๆ จั่งสิบ่ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันทุกข์มันยาก แต่สำหรับสาวอิ๋มแล้ว การกลับคืนมาอยู่บ้านครั้งนี้ค่ะพี่น้อง อาชีพที่สาวอิ๋มสิต้องได้เฮ็ดโดยที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ ก็คืออาชีพทำนาค่ะ สาวอิ๋มเกิดมาในยุคที่ใช้ควายไถนาค่ะพี่น้อง หลังจากใช้ควายไถนา สาวอิ๋มเริ่มโตเป็นสาวขึ้นมาจักหน่อย ก็สิมีรถไถเล็กรถไถเดินตามค่ะ จากรถไถเดินตาม สาวอิ๋มก็สิมาเห็นรถไถส้มค่ะพี่น้อง วิวัฒนาการของการทำนาคู่มื้อนี้ มันบ่ได้ย่ำอยู่กับที่ มันบ่ได้ใช้ควายไถนาแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงที่เริ่มมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำนาค่ะพี่น้อง จากควายเป็นรถไถ มันก็สิมีชาวนาอยู่หลายประเภทค่ะ บางคนก็พร้อมที่สิเปลี่ยนถ่ายจากควายเป็นรถไถได้โดยบ่อิดออดค่ะ บางคนก็ใช้ควายไถไปก่อน รอดูอยู่ห่างๆค่ะ ว่ามีผลเสียบ่ บางคนต่อต้านเลยค่ะ บ่เอาค่ะ พ่อแม่กูบ่เคยพาเฮ็ด กูต้องใช้ควายไถนาเท่านั้นค่ะ รถไถมีข้อเสียแบบนั้นแบบนี้ ก็สารพัดเหตุผลที่สิมาอ้างค่ะพี่น้อง แต่สุดท้ายแล้วเฮาก็พ่ายแพ้ต่อเทคโนโลยีค่ะ ทุกๆบ้านแทบสิใช้รถไถเดินตามในการไถ นากันหมดค่ะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวค่ะพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวเริ่มเข้ามามีบทบาทค่ะ จากสมัยก่อนใช้เคียวใช้เกี่ยวนี่ล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเป็นฟ่อนๆ เป็นมัดๆค่ะ พอมีรถเกี่ยวเข้ามาค่ะ ก็เหมือนกันกับตอนใช้ควายไถนา แล้วก็มาเป็นรถไถ จากใช้เคียวเกี่ยวค่ะพี่น้อง ก็เปลี่ยนมาเป็นรถเกี่ยว สิ่งแรกเลยก็คือบางคนก็พร้อมที่สิตามเทคโนโลยีไปแบบบ่มีข้อแม้ บางคนก็ขอดูอยู่ห่างๆ บางคนก็ต่อต้านเลยค่ะ รถเกี่ยวบ่ดีค่ะ ข้าวเหี่ยค่ะ เสียหลายกว่าได้ มีค่ะพี่น้อง แต่สุดท้ายแล้วทุกมื้อนี้ การเกี่ยวข้าวด้วยมือก็แทบสิบ่มีแล้วค่ะ รถเกี่ยวก็เริ่มเข้ามามีบทบาท แล้วทุกมื้อนี้สิเริ่มเห็นโดรนทางการเกษตรเข้ามามีบทบาทแล้วค่ะ โดรนสิใช้ทั้งปลูกข้าวหว่านปุ๋ยแล้วค่ะพี่น้อง ทั้งหว่านข้าวหว่านปุ๋ย ฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ ต่อไปแทบสิบ่มีคนลงทำนาแล้ว แต่สมัยแรกๆที่สาวอิ๋มเข้ากรุงเทพใหม่ๆ สาวอิ๋มไปเห็นนาอยู่แถวภาคกลางค่ะพี่น้อง ไปเห็นชาวนาแถวภาคกลาง เอ๊ะ สาวอิ๋มก็มีคำถามว่า เพิ่นคือเบิ่งมีเงินมีทอง คือเบิ่งแบบว่าร่ำรวยค่ะพี่น้อง ทั้งๆที่ทำนาเหมือนกัน การทำนากินกับการทำนาขายต่างกันมากๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นใช้รถไถรถเกี่ยวค่ะพี่น้อง ใช้โดรนหว่านปุ๋ยค่ะ และก็ใช้โดรนหว่านฮอร์โมน การฉีดยาฆ่าแมลง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮาเฮ็ดนาอยู่บ้านนอก เฮาสิบ่เคยเห็นการเฮ็ดนาแบบนี้หั้นนะพี่น้อง โดยเฉพาะเรื่องข้าวนาโยนค่ะ สาวอิ๋มอึ้งและก็ทึ่งมากๆ สาวอิ๋มเคยมีความคิดอยากจะทำนาโยนสักครั้งในชีวิตค่ะพี่น้อง แต่ก็คือว่าหั่นล่ะค่ะ สาวอิ๋มบ่รู้สิอธิบายและก็บอกกับแม่จั่งใดค่ะพี่น้อง ว่าแม่เฮามาเฮ็ดนาโยนกันเถอะ บางทีมันคิดได้ มันอยากลอง แต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะพี่น้อง มันก็มีปัจจัยอีกหลายๆอย่างค่ะ บ่แม่นว่าเฮาคิดอยากสิเฮ็ดก็เฮ็ดได้ เพราะว่ามันก็เป็นนาของแม่ บ่แม่นนาสาวอิ๋มค่ะ สิ่งที่สาวอิ๋มเห็นจนชินตาแต่น้อยเท่าใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกคนค่ะพี่น้อง แทบสิทุกครัวเรือน บ่แม่นว่าสิทำนาอย่างเดียวค่ะ ทุกบ้านสิมีพืชไร่ค่ะพี่น้อง และก็รายได้ประจำปีอย่างน้อยๆ ทุกคนต้องมีสวนมันสำปะหลังค่ะ แต่ว่าบ้านสาวอิ๋มอำเภอภูพาน สิบ่ค่อยแบบว่าเห็นนั่น สวนป่าอ้อยปานใดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็มียางพาราเข้ามามั่ง สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็สิปลูกแต่มันสำปะหลังค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเลยค่ะพี่น้อง ของคนสมัยแต่กี้ก็คือเฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดสวนมันสำปะหลังค่ะ อันผู้ใดโชคดีค่ะ นาติดห้วยแน่ มีน้ำตลอดปี ก็สิในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว เพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดปลูกถั่ว ในไฮ่นาค่ะ พี่น้องก็สิมีให้เห็นมั่งค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้วคนอีสานวิถีชีวิตจริงๆ เพิ่นสิมักปลูกหมากถั่ว ปลูกหั่นปลูกนี่ ปลูกไว้เพื่อกินค่ะพี่น้อง สิบ่ค่อยแบบว่าปลูกแบบเป็นเศรษฐกิจขายแบบตุ้มๆค่ะพี่น้อง เหลือกินจั่งได้ขายนิดๆหน่อยๆ บางทีก็เอาไปแลกกัน มื้อนี้กันมีหมากถั่วไปแลกหมากแตงแบบนี้ค่ะ นี่เป็นภาพชินตาของวิถีชีวิตจริงๆค่ะพี่น้อง เก็บข้าวโพดไปแลกบักพริกแบบนี้ค่ะ สาวอิ๋มก็ยังเคยเฮ็ดได้พี่น้อง แต่สมัยยังน้อยค่ะ เอาบักพริกไปแลกข้าวโพด เอาข้าวโพดไปแลกบักถั่วแบบนี้พี่น้อง แต่ใดๆแล้วพี่น้อง ชีวิตการทำอาชีพหยังก็ตามค่ะ เฮาก็ต้องปรับตัวไปตามยุคตามสมัยค่ะ คนที่ปรับตัวได้เร็วก็ก้าวไปได้เร็วค่ะพี่น้อง ส่วนใครที่ยังปรับตัวช้าก็ค่อยๆก้าวไปค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องบ่ถิ่มวิถีชีวิตดั้งเดิมค่ะ อันใดมันดีเฮาก็คงไว้ อันใดมันสิไปได้ไกลไปได้เร็ว เฮาก็ปรับปรุงปรับตัวไปตามยุคตามสมัยมันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็คือเพิ่นเว้าหั่นล่ะค่ะ บ้านเมืองเพิ่นพาเป็น ก็เป็นไปนำบ้านนำเมืองเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เอา ง่ายๆ แค่เรื่องการขายของค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี่ ถ้าร้านใดบ่มีให้สแกน QR code หรือว่าสแกนจ่าย ก็แทบสิขายของเงินสด แบบว่าจ่ายสดๆ ก็แทบสิบ่มีแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนหันมาใช้แอปธนาคาร และก็มีการสแกนจ่าย ความสะดวกสบายเข้ามา เฮาก็ต้องปรับตัวไปตามยุคตามสมัย สิเก็บแต่เงินสดอย่างเดียวก็ขายของยากขายของลำบาก อันนี้ก็ต้องยอมรับเด้อค่ะพี่น้อง เทคโนโลยีความนำสมัยความทันสมัยมันก็มามีบทบาทกับชีวิตประจำวันของเฮาคือกันค่ะ เอาพี่น้องคิดว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เว้าสู่สาวอิ๋มฟังแหน่เด้อค่ะ ว่าสาวอิ๋มเว้าถืกหรือเว้าผิด หรือว่าสาวอิ๋มก็ยังคิดโบราณอยู่ค่ะ